A lei e stan, èn pe furu fu den pipel fu unu e go. Wanten den pipel fu kon snapu dya, dan yu e si taki den sma e de ini shock. Wanten un bigin e leisi uit a Bijbel buku, dan den sma e si taki, ei, fu ala den yari san den de ini den kerki oso, taki na soso lei den leri. Taki na heri dei tongentaal, pe tongentaal, a no a bonuman taal san den man e taki ini den kerki. Na gewoon wan ander taal. That's right. Ma leki san a officer ben du so net. A man na tongentaal a man ben taki. That's right. Ma dati san den man ini den kerki no e leri den sma a waarheid. Kon go leri den sma even ini a buku. Want san na a sani, efu yu no sabi san de ini a Bijbel, dan dati wani taki yu sroto ini yu ferstan ete. Dati wani taki yu de ini slavernij ete. Kon go leisi. Want tu den mamanten un start nanga Yesaya 60. Kon start baka nanga Yesaya 60 vers 1. Leisi, te yu abi. Want den pipel fu unu musu kon sabi a waarheid. Want san na a sani, furu den sma fu san de ini a Kristendom e psa dya. Èn san na a sani, a no muilek fu erken den sma dati. Want fu afstand uit den bigin langa den mofo. Fu afstand uit den bigin taki unu na valse profeten. Fu afstand uit den bigin knoru. Ma un o sori unu a waarheid. Want yu no wani yere, maar yu yesi o opo. Want san na a sani, te yu go a oso, teki yu Bijbel, dan den sani san un behandel dya, go ini Bijbel, te yu go leisi en baka. Leisi gi mi. Na buku fu Yesaya, hoofdstuk 61 vers 1. Da yeye fu Masra Gado de na mi tapu. Bikasi Masra ben salfu mi fu bringi da bun nyunsu gi den sakafasi suma. Èn a sani disi no e psa ini den sonde kerki. A sani disi no e psa ini RK. A sani disi no e psa ini EBG. A sani disi no e psa ini Volle Evangelie kerki. A sani disi no e psa ini Yehovah kotoigi kerki. Want san na a sani, te yu e tyari a wortu go na doro, yu no mag lei. Hori disi even, dan yu o go na Romeinen 9 vers 1. Wat is nou de basisprincipe? San den pastor fu den sonde kerki musu sabi, san Kristendom musu sabi, san den man fu Islam musu sabi. Trouwens, Islam un no e teri, want Islam a no unu sani. Ma den pipel fu unu san e go ini a Islam geloof, den e go ini wan kori. Leisi gi mi san yu abi. Da buku fu Romeinen hoofdstuk 9 vers 1. Mi taki da waarheid na ini Kristus, èn mi no lei, èn mi eigi konsensi gi kotoigi tu na ini da santa yeye. Dus unu san e preiki a wortu, un no e lei. Want ala sani san un e taki un e puru en hard ini a Bijbel buku. Last wan frow ben aksi un taki, efu na unu eigi Bijbel un e leisi. Maar a Bijbel disi yu kan feni ini ala den Bijbel shops, ini ala den Bijbel zaken. Pe den man e seri den Bijbel buku, yu kan feni a Bijbel dya. Dus disi na a sani, èn di a brada taigi a sisa taki no, na a srefi Bijbel san yu abi a oso, èn dati un e leisi. Yu o go na 60 baka. 61. Da buku fu Yesaya hoofdstuk 1 vers 61. Da yeye fu Masra Gado de na mi tapu. Bikasi Masra ben salfu mi fu bringi da bun nyunsu gi den sakafasi suma. Fa a e go mi brada? Fa a e go mi brada? Yu kan gi mi wan minut even? Wan minut nomo. Kon, wan minut even. Luku dya. Ala den sani san yu e si dya tok. Luku dya. Suma ben de ini slavernij dya? Suma ben de ini slavernij dya? Luku dya mi brada. Suma ben de ini slavernij dya? Suma yu e erken san de tapu a poster dya? Taki, yu no abi frede. Den ingi ben de ini slavernij. Èn san na a sani, den pipel fu unu, èn mi de zeker. Pe fu Sranan yu e tan, efu mi mag aksi? No, onse fu Sranan yu e tan. Want yu man e wani bigin taki tongentaal, dan mi e taki kon miti yu. Oniweri yu e tan. Oké. Yu famiri ini a binnenland? Oké. Oké dan. Oké, dan wi leisi en gi unu, unu taki a sani san yu taki dya, werkelijk na kori den man e kori unu. Want den sani disi un no ben sabi taki a de ini a Bijbel buku. Ma dan luku san na unu opdracht fu den profeiti san e snapu dya now de. San na unu taak? Arki even snel, dan mi o leg en uit gi yu. Yere? 61, even snel. Da buku fu Yesaya hoofdstuk 61 vers 1. Da yeye fu Masra Gado de na mi tapu. Bikasi Masra ben salfu mi fu bringi da bun nyunsu. A no dati wi e du dya now de? Da a bun nyunsu wi e preiki. Leisi. Gi den sakafasi suma. Gi den sakafasi suma. Di mi kari yu kon ini wan bigi fasi, yu saka yusrefi, yu kon arki. Naki mi wan boksai. Moi man, leisi. A ben seni mi kon fu meki den broko ati suma kon bun baka. Suma na den broko ati suma? Tide dei, den pipel fu unu, den ingi nanga den blakaman e feti fu grondenrechten. Den feni en? Merci beaucoup. Den feni en? Den feni a grondenrechten? Merci. Dus, den na den broko ati suma. Want heri dei te a dei bigin, den de nanga span ede. Den luku taki boi, fa mi o gi mi pikin nyan. Oh, den mu go du crimineel fu moni. Unu na den broko ati suma. Leisi. Fu taigi den slafu dati den de fri. Yu na wan slafu? Mi na wan slafu? Yu na wan slafu? Kon go sori. Fa yu o sabi efu yu werkelijk na wan slafu? Johannes 8 vers 34. Yu o sori efu un alamala dya, den blakaman nanga ingi, efu unu na tide na dei, efu unu na slafu fu sondu. Leisi. Na buku Johannes, hoofdstuk 8, vers 34. Yesus ben preiki gi den taki, fu tru, mi taigi un taki, da suma disi du sondu, de wan slafu fu sondu. Dus, efu mi aksi now na den, efu yu na wan slafu, dan san yu o gi mi na pikin wantu? Leisi. Ok, un leisi dya. Ok, arki dya. Mi sabi taki Christendom hori un voor de gek. Toch, den man leri wan lon lei. Wan sani san den man na te ini a binnenland den man e go, èn te den man e go, den man e go nanga leigi anu. Altijd den man na te a papa presenti fu hori den pipel fu voor de gek. Hori a disi go na Prediker 7 vers 7. Mi o sori san den wetiman e du, te den go na binnenland fu go kori unu pipel. Taki den pipel san den go ini slavernij, den ingi nanga den blakaman, dan den go kori den taki, ei, yu mus in liefde leven met je naaste, dus den man e bedoel, yu mus lobi ala sma. Ma san dati na rommel, omdat san dati sani, efu a skrifi taki den man na te vernietig, dan yu mus vasthouden keihard taki den man na te vernietig. Dus den o sori volgens Masra Gado wortu, san den man e du te den man e go na binnenland. Na buku fu Prediker 7 vers 7. Fu tru, kwinsi sa meki wan koniman kon law, èn wan presenti de pori den ati. Dus, yu sabi fa den man kori den sma fu unu, meki den man kon pori den ati, den man pori den ferstan. Te den man e go, den man e go nanga leigi anu. Want unu srefi ini foto ini den ghetto, un e si taki den man e du a selfde sani. Dus den handelingi san den man e pleigi dya ini foto, den man e pleigi ook na binnenland. Èn den man e tyari a Christendom, pe den man e kon nanga Johannes 3 vers 16 taki un lobi ala sma, taki a sani dati na wan lei sani. Dan mi o sori now taki ala den sani san den man e du, den man e du wan wroko fu dibri. Want now, efu mi aksi now efu yu lobi Masra Gado, san yu o taigi mi? Yu lobi Masra Gado? Yu lobi Masra Gado, ya of nee? Dati mi wani sabi. Ok, a man lobi Masra Gado toch? Go na 1 Johannes 2 vers 4 gi even. Dan mi o sori taki den pipel fu unu den lobi lei. Den pipel fu unu lobi lei. Wan sani san dati, a ten den o sori den a wortu, den o taki ya mi lobi Masra Gado. Ma fu kon sabi efu yu a no wan leiman, dan wi o leisi en gi yu. 1 Johannes 2 vers 4. Na buku fu 1 Johannes hoofdstuk 2 vers 4. Da suma disi taki, mi sabi en. Yu sabi Masra Gado? Yu ben taki ya, leisi. Da suma disi taki, mi sabi en, ma a no hori en komanderi, a de wan leiman. Wow. Efu mi aksi wan simpel sani now na den, luku. Tapu ala den brada krosi, un de nanga franya, un de nanga un franya. Èn te wi luku den ingi brada fu, na den hangmat, na den klederdracht, yu e si a franya, yu e si a fringes, fringes na ini Engels. Dus a franya yu e si, na den pipel fu unu. Suku a wet fu a fringes. Kon taki disi no, mi no taki ete. Suma meki Gado kon dede? A folusu unu. Suma meki Gado? Bigi man e seni suma kon folusu unu na ini kondre. Amerika ben leri unu na tempu, mi e tan na tempu. Ya. Amerika ben kon. Meki man e seni suma meki. Ok, now a bun vraag. Mi o leisi disi gi even. Dan mi o sori taki den wetiman, den man na dibri. Den man na libi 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 dibri. Èn na den man dati, leki san mi ben leisi in Prediker 7 vers 7, dati den man dati e kon nanga presenti fu go hori unu voor de gek. Èn den man e waka nanga wan weti Yesus fu go kori unu taki a man disi na Yesus. Ma na wan lei. A man disi, a man disi a no Yesus. Èn san na sani, den man kisi unu nanga triki. Ei, na dati even. Kon na 2 Timoti 2 vers 27. Dan mi o sori taki den man e hori ini. Den man kisi ini wan krin, e hori ini wan lei. Dati ben go bewijs now no de. Want now no de, discussiëri nanga mi dan. Ma mi abi sakafasi kon miti yu. Èn yu ook tu. Omdat den sani san wi e leisi now no de, noiti yu yere ini den kerki. Leisi. 2 vers 25. Da buku fu 2 Timoti 2 vers 25. Nanga sakafasi a musu leri den suma disi strei nanga densrefi. Wow! San yu e du now nanga mi? A no strei yu e strei kon miti mi. Omdat san na sani, mi e sori yu a waarheid. Omdat noiti den wetiman leri a sani gi mi man. Leisi. Kande Gado sa gi den wan tra prakseri. Dus kande Masra Gado o gi wan tra prakseri, reden waarom. Omdat yu saka yusrefi kon arki dya. Mi sabi taki den sani san yu e yere now de, na den wan sani san o meki yu kon ini wan shock. Yu o fronse èn yu o skreki. Leisi. Kande Gado sa gi den wan tra prakseri fu kon sabi a waarheid. Yes, fu kon sabi a waarheid. Taki un drai kon baka fu hori den wet nanga den komanderi. Leisi. Moderei yu, moderei yu, yu moderei yu, yu fesi moderei yu, moderei yu. Nanga sakafasi, nanga musu, Nanga sakafasi a musu leri den suma disi strei nanga hensrefi. Kande Gado sa gi den wan tra prakseri fu kon sabi da waarheid. Èn san wi e du now de na sori, wi e kon sori a waarheid. Now no de a sani san yu e du, na bigi fasi yu e sori, yu e sori moeilijkheid, omdat san na sani. Yu kon sori respect nanga ala sakafasi. Now yu poti yu yesi arki. Yu slow fu taki, ma yu poti yu yesi yere fu arki, mi brada. Yere? Leisi. Vers 26. Efu den kan puru densrefi komopo fu da trapu fu didibri. Wakti. Dus now no de, den sani san wi e leisi, na fu yu komopo ini a trapu fu didibri. Leisi. Disi ben hori den na ini katibo nanga hen wani. Dus un ben leisi kaba ini Yohanes 8 vers 34 taki te yu e du den, te yu e broko den wet fu Masra Gado ete, yu e tan ini a sondu. Yu na wan slafu fu sondu. Dati a sondu. Èn san na sani, a no taki yu e de ini oso. Ala sei fu grontapu a didibri de. A didibri e tan kori unu. Èn mi o sori taki a gron, heri grontapu wari, a no Suriname, de ini a anu fu didibri, mi man. Go na Job 9 vers 24. Leisi, Job 9 vers 24. Yu no mus lon gwe. Kon, kon, kon. Kon, snapu. Snapu. Sabi baka, Yesaya 5, no? Yesaya 5:11. Mi o sori wan sani. A sani san mi o sori now, a sani san mi o sori now na brada lobi mi o sori. Yu no mus tapu mi. Yu arki, te yu go oso den sidon prakseri a tori, dan yu verander. Trek go den wet nanga den komanderi. Yesaya 5 vers 11. Merci, monsieur. Tu parles français ? Hein ? Oui, je parle français. C'est moi-même, mon rapide, c'est le français. Da buku fu Yesaya hoofdstuk 5, vers 11. Helu fu den suma disi opo fruku mamanten, fu den kan dringi tranga sopi, èn den dringi go doro te leki neti ten, te da wini meki den faya. Dus, now no de di yu kon, yu de nanga yu kep. Èn san na sani. Want san na sani. Ya, mi sabi. San na sani. Den pipel fu unu, yu sabi san na sani, a sani san wi e leisi dya, na a fasi fa den pipel fu de. Efu yu sabi taki yu e meki yusrefi schuldig na a sani disi, Masra Gado o vernietig yu. Dus, yu mag dringi sopi, ma yu no mag drungu. Disi e geldi gi un alamala dya san snapu dya. Leisi baka. Da buku fu Yesaya hoofdstuk 5 vers 11. Helu fu den suma disi opo fruku mamanten, fu den kan dringi tranga sopi, èn disi dringi go doro te leki neti ten, te da wini meki den faya. Yere, tok pikinwan, a sani san mi e sori dya na brada lobi. Yere, mi brada. Bon, mi o gi wan laatste wan fosi gwe. Wan. Yu kisi wan, yu kisi wan blaadje, yu kisi papeles, yu kisi papira. Yu no kisi. Oké. Teki yu, teki a nummer fu a officer tapu, taki yu kan meki contact. Want san na sani. Den man mus stop en, fa yu stop en. Te yu kon sabi nanga san den man e kon kori yu. Dan yu stop, den man taki ei no. A man san de dya, a man disi na dibri, a man disi a no Yesus. Èn mi o sori taki a man disi a no Yesus. Openbaring. Wakti yu no gwe. Want nanga san disi man e kori. December e doro. Yu si, den tra nasi, den Hindustani, den man e bigin poti kerstlichtjes. A no abi bigi verschil nanga tu san den man e hori december. Dus als het ware, na a voorbereiden den man e bigin meki kon meki dus december. Na wan lichtjesfeest. Èn december ook na wan lichtjesfeest. Sabi toch, dus a srefi de kori dati e go doro. Leisi gi mi. Da buku fu Openbaring hoofdstuk 1 vers 1. Da sori krin fu Yesus Kristus, disi Gado ben gi hen fu sori hen dinari, den sani disi musu pasa esi-esi. We are gods, we are kings, we march in faith, 'cause we believe we can change the world to what it needs. Stand against our enemies, 'cause we can. Yeah, can't nothing ever stop us. Take one and another will rise up. We'll endure until we reach the end. And we are gods, we are kings, demanding change 'cause we believe we can.